Zazaca Öğreniyorum programının dördüncü bölümünden herkese selamlar. Bugünkü Zazaca'ya çevireceğimiz dersimiz kapitalizmle ilgili olup günlük kullanılabilen toplamda 15 cümle ve 178 kelimeden oluşmaktadır. Dillerin anası, ana dilimiz Zazaca'yı daha akıcı hale getirmek ve hayatımızın bir parçası haline getirmek için her gün bu dili öğrenmek, geliştirmek, binlerce yıldır olduğu gibi ayakta tutmak biz farkında olanlara düşer. Ben uğraşmazsam, sen uğraşmazsan nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Konumuz, tüketim çağında kaybolan insan. Cümle bir. Kapitalizmin tüketici toplum pratiği, insanı ihtiyaçlarından koparıp arzuların tutsağına dönüştüren görünmez bir mekanizma gibi işler. Vate yo. Viraştê cem şar îsraf kapîtalîzm, însun îhtîyacê xwu ra birnen, çarnena ken yesîr nefis xwu, ey ra sey yo mekanîzmawak nimtî bixebt. İki. Modern birey, konfor adına ruhunu teslim ederken düşünme yetisini de sisteme devreder. Di. Însun axir zemun êr, bin nume rehetêt ruh xwu teslîm kerd û qabîlîyet duşmîşbîyayîş xwu zî devir sîstem kerd. Üç. Bu mekanizma insanı sürekli daha fazlasını istemeye koşullandırarak gerçek ihtiyaçlarını unutturur. Hîrye. Ina mekanîzma însunîr dewamî zîyadwaştiş ser şertun nuna ro û îhtîyacê raştî duna ci xwu vîr kerdiş. Dört. Sahip olduklarıyla değil, sahip olamadıklarıyla tanımlanan birey giderek derin bir boşluğa sürüklenir. Çar. Ew çîk tede est, pê eyê nîyo, ew çîk war pê nîyo, tede çin yo, pê eyê yo merdim yen sanaşnayîş û kaş ben yo vengvartêya xwuerê. Beş. Üretilmiş ihtiyaçlar insanın doğal ihtiyaçlarının yerini alır ve birey tüketim yoluyla var olduğunu sanır. Punc. Îhtîyacêk in pê ra virazîyê, vernîyê îhtîyacê tebîet însun girot û merdim bîyayîş xwu rar îsrafa pê zû. Altı. Kapitalizmin sunduğu sahte özgürlük insanı kendi iç sesinden uzaklaştıran bir illüzyona dönüşür. Şeş. Xwuserîyê, yanî azadîya sextêk kapîtalîzm kerda ra, yo sîyereko însun veng zerreyê tirafînena dûr. Yedi. Bu düzen ruhu aşındırır, emeği metaya, ilişkileri çıkar alışverişine çevirir. Hot. In qeyde ruh kena kihu, xebat kena mal, pîyaviraştê çarnena pazar menfeat. Sekiz. Tüketim özgürlük gibi sunulsa da aslında insanların bağımlılıklarını derinleştirir. Heşt. Îsraf çiqedek sey yo xwuserî bena ra, la raştîye yê însun xweri ra giridûna. Dokuz. Reklamlar, algoritmalar ve pazarlama stratejileri bireyin düşünce alanını işgal eder. New. Reklamên, algorîtmeyên û pîlûnê tujare cê duşmîşbîyayîş merdim îşxal kena. 10. Konfor adı altında hantal, özgür düşünemeyen ve bencilleşmiş bir insan tipi yaratır. 10. Bin nume rehetet, kepşi, xwu ser neşk duşmîşib û xwu rêdîyayê yo tîp însun virazîya. 11. Bu insan gerçeğinden kopmuş bir köleye dönüşürken bunun farkına bile varamaz. 11. En însu raştîyê xwu ra kot, bî yo kole, kuek nişken ne ferq his bikir. 12. Kendi hayatını kendisi yönettiğini sanırken sistemin görünmez kodları tarafından yönetilir. 12. Heyat xwu xwu ser têna îdare kerdin, yeqîn xwu guere, la kote bin îdare nimtê kodun sîstem. 13. Böyle bir dünyada kendini kaybetmiş bir bireyin gerçek anlamda özgür olması mümkün değildir. 13. En qedî yo dinyad, yo merdimek xwu kovîn, mani raştî guere xwuserbîyayîş yê mumkin nîyo. 14. Zamanla kişi hem maddi hem de zihinsel anlamda kapitalizmin zincirlerine bağlanır. 14. Pa wext ya merdim hem cismî hem aqlî yo mane ra zincîrê kapîtalîzma giridîye. 15. Sonuç olarak insan hem tüketen hem de tüketilen bir varlık, bir makine haline gelir. 15. Netîce guherî însun hem îsraf ken hem îs îsraf ben, qeyde yo viraştî, qeyde yo makîna. Silometîyê Hume şima ser ib. Zaf hol bonî xwu. In programo gueşterî bikî, bidî gueşterîkerdiş, vila bikirî, destek bidirî. Miqatê xo bî.